Bonjour à tous et merci d'être avec nous aujourd'hui, ici même Bassin Labou, pour cette émission Parole d'artiste, Parole d'artiste consacrée à la musique, bien entendu, la musique de La Réunion, la musique de l'océan Indien. Ces derniers temps, on a fait énormément de La Réunion et puis de Madagascar aussi, parce qu'on a eu beaucoup, beaucoup d'artistes de Madagascar la semaine dernière, par exemple, hein. Eh ben, aujourd'hui, eh ben oui, aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir quelqu'un qui nous vient de Sainte-Suzanne, qui s'est expatrié un petit peu dans le sud, ou plutôt dans, oui, le sud-ouest de La Réunion, et il est avec nous aujourd'hui. Vous le connaissez parce que ces derniers temps, vous avez entendu des émissions de cuisine où on parle beaucoup de la famille D'Amour. C'est normal puisque cette semaine et la semaine dernière, on a parlé de toute la famille D'Amour et cette personne-là, cet artiste-là, ce chanteur-là nous parle beaucoup d'amour. Oui, d'amour avec une dame qui s'appelle Madame D'Amour ou Mamzelle D'Amour, hein. Et quand on parle Mamzelle D'Amour, on peut pas oublier, on peut pas ne pas penser à quelqu'un qui s'appelle Solofa. Oui, Solofa, il s'appelle. Et il est avec moi aujourd'hui. Oui, le monsieur qui chante Mamzelle D'Amour. Oui, Solofa. Koman i lé, Noël ? Sa va, sa va, sa va. Sa va, sa va. Sa i lé, ou la tout di, hein. Oui, ma la tout di, mé pa tout à fait, parce que Solofa, moin la bien apèl aou Noël, néna in kontradiksion, ou apèl Noël, bien entendu, oui, parce que mi koné aou dopi tan pti konmsa, enfin, nou dé ou, nou la grandi avèk dopi très longtemps, é out non d'artiste sé Solofa. Voilà. Hein ? Solofa Noël. Solofa Noël, voilà, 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 hein. Sainte-Suzanne, puisque ou lé mizisien osi, é nou la joué pendant des années à l'église de Sainte-Suzanne, oui, ensemble, oui, oui, hein, oui, dans la paroisse, hein. Un petit coucou à notre cher et disparu père Antoine qui était là dans le temps avec nous. Oui. Et après, ou lé parti, ou lé parti, ou la bat karé un petit peu en France, parti fé aou, ou lé parti, comme dit bann kréol d'isi, ou parti fé aou, fé rofé aou un petit peu. Voilà. Ouais, ou parti fé rofé aou un petit peu. Apré, ou la vni isi, ou la retourné isi, oui, ou la instal aou à l'Étang-Salé. À l'Étang-Salé, ouais. À l'Étang-Salé. É ou la pa oublié out koté artiste. Ah, mé sa, sa lé dan le san, sa. Sé dan le san. Sé cool. Ouais. Dopi tan pti, ou la toujours été un artiste né, ou, hein. Voilà. Fé parti d'une grande famille de musiciens, bien sûr, hein. Oui, oui. Ouais, ouais, hein. Artiste né. É ou, la musique, même quand ou lété en France, bah, combien d'années ou la pasé en France, quand même, hein ? 20 ans. 20 ans en France. É pandan k'ou lété en France, ou la toujours fé de la musique ? Oui, bah oui, ma la kontinié zoué, ouais. Pi sirtou, moin té bazé dan le Pas-de-Calais. Oui. Pas-de-Calais, laba, on parle le ch'ti. Le ch'ti, sa i fé froi laba, hein. I fé froi, mé sa rapèl bonpé le kréol, tout sa, zot na le kèr sho. Ah ouais, ouais, ouais. Zot na in patoi bien, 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 enfin, moin, pèrsonèlman, té rapèl amoin le kréol. Ouais. É sé konmsa, moin té, ma... Ou la pri an 20 ans a parl le ch'ti ? Ah, ben oui. Ah bon, donk ou parl le ch'ti ? Ah, mi parl le ch'ti, mi, sa va, ben oui, sa va, sa va, sa va, ti. Ah, moin, sa va. Sa va, ouais, pa de kayé, la sité, ben, voilà. Moin, sété sa. Donk, pandan 20 ans, j'ai baigné là-dedans. Ah. É pi, ma la aprann banna le shanson kréol. Ah ouais, ouais, ouais. Ti flèr fané, dé truk klasik konmsa. É apré, paralèlman, moin té ékri mon bann morso osi. Mé voilà. Parske ou na in avantaz, sé ke ou shant, bien sûr, mé ou lé osi mizisien, donk du kou, ou ariv tousèl a kréé out bann morso. Voilà, avèk ma gitar, ouais. Ouais, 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 ouais. É ou la aprann banna séga La Rényon. Séga La Rényon, oui, ouais, ouais. Shanté, dansé. Ah oui, sété in bon moman, ouais, ouais, on a bien vécu, bah oui. Ouais. É pi ou la revni La Rényon. Apré, revni La Rényon, l'Étang-Salé, ma la kontinié, ma la retourn la koral, ouais, aux Avirons. Ma la retrouv mon koté koral, tout sa, é apré, de fil en aiguille, ma la kontinié a zoué in pé dan lé ti bar, tout sa, du koté de Saint-Gilles, Saint-Pierre, Saint-Paul. Ah, ou la fé de l'animasion osi dan lé bar é tout, alor ? Ouais, dé troi kamarad té invit amoin a vni zoué dan lé bar, an fon, konmsa, hein. Ti fon mizikal, o fon, dan le bar, hein. Voilà. Avèk mon ti romans kréol, koi. Ah ouais, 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 ouais. Trankil, voilà, sé sa. Apré, ziska moman ousa la fé in album avèk David Louisin. David Louisin, ouais, ouais, ouais. É pi, kèk klip osi, hein. Kèk klip, ouais. Kèk klip avèk nou osi, néna kèk zané de sa, mi pans, tiens, o moin in dizèn d'ané de sa, non ? Oula, oui, oui. Ouais, ouais, le promié, oui, le promié. Hein, é pi avèk osi dé klip ke ou la tourné avèk Dominique Volia osi, hein. Voilà, oui. In ti koukou a Dominique, hein, Dom 974. Voilà. Sunshine 974, voilà. Excusez-moi, Dominique. Voilà. Oui. É pa mal de morso ke nou va dékouvrir pétèt o lon de sèt émision, hein, la, avèk ou, si ou vé bien, Noël, Noël Solofa. Pa de problèm. Alor, poukoi i apèl aou Solofa, d'ayèr ? Solofa, sé in non afrikin ki vé dir espoir. Ah ouais. Ou parti shèrsh loin, hein, kan mèm. Ah ouais. En Afrique, enfin, l'Afrique est pas loin, voilà, voilà. Il y a 3 heures de vol, mais quand même. Ben, bon, ma la vi sa a travèr in film, hein. Ouais. Ma la zamé été an Afrik, donk, ma la vi in film konmsa, le non Solofa la soné tout de suite dan mon, Ah, ouais, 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 ouais. Bon, bah, Donc c'est resté. Alors, mi dizé talèr an préanbil ke nou la vi la semaine dernière une émission sur une famille, la famille Damour, ke nou salu, hein, Jasmin, coucou Jasmin, é Daniel, out momon, é Joseph, out papa, tout la fami Damour. É kan nou la fé sèt émision-la, ébin, ma la pansé k'i avé in dizèn d'ané de sela, nou lavé fé tou lé dé in ti morso, hein, ki apèl Mamzèl Damour. Moin, mi té o piano é ou o shan. D'ailleurs, sété pa la vré vèrsion de sèt shanson-la, parske sé in ti séga love. Alor la, nou lavé fé sa an arpèj, mi vé dir, in morso klasik, prèsk in ti morso klasik, hein. Oui. É ou lavé adapté fasilman sèt shanson-la, la, hein. Mamzèl Damour. Koman la arivé, se morso, Mamzèl Damour ? Ah ben, ou koné, dan dé moman, dé k'ou viv an métropol la, donk La Rényon lé toujour dan la tèt kèk par. Donk, èske mi arivé pa a mèt an imaj, mi té mèt atravèr lé shanson. Ouais, ouais, ouais. Tu vois, lé Damour, lé Doroz, lé, tu vois, non, ouais, konmsa, Bougainvilliers. Donk, la pri amoin linspirasion de fé in shanson sur les fleurs é fé in mélanj konmsa entre les fleurs et les femmes. Ouais. Julie, avèk ou, la, té lot koté laba. Oui. É Julie la poz aou la késtion. Oui. É ou la réponn ali. Oui, ma réponn ali. Ah, mi propoz aou d'alé voir in ti kou tout suit sak ou la di ali. Lé bon ? Ok, pa de problèm. Apré nou rovien, hein, son moin, hein ? Ouais, ok. Lé bon ? Ok. Alé, lé parti, apré nou rovien. Lé bon. Alé, tout suit. Sinon, koman i lé ? Sa va, ou mèm ? Sa va ? Ouais. Alor, laba lé bien le tan ? Ouais, sa va, ou mèm ? Mé sa va. Nou lé kontan de voir aou, anfin. Bin, moin osi, mi lé kontan de voir aou. Mardi proshin, kan mi ankor di mont, moin osi mi mont èk Miguel. Pa de problèm, bien, tout à l'heure. Atann amoin. Ouais. Alor, donk, apré-midi, kosa ou shant in pé la ? Alor, nou sa shant Mamzèl Damour, nou sa éséyé, hein. Vous essayez ? Ah, tu maîtrises bien, toi. Oula. Je t'ai vu à l'œuvre dans ta vidéo. Ouais. C'était très bien. Ah, mais c'est bon, là. Ça me rassure. Oui, donc Mamzèl Damour, sé ou la invant sa, on va dire, sé ou la ékri sa ? Ouais, voilà. Parol é mizik, l'inspirasion té for, la sorti. D'accord. É té for, pa la sorti. Ah, trop fort, trop fort. Et Mamzèl Damour, c'est une personne que vous connaissez ou bien c'est... Ke mi koné. C'est vrai ? Ouais. Donk, li inspir aou ? Li inspir, ouais. É kosa ou rakont dan sèt shanson-la ? Mi rakont in amour anfantin, hein, kan ou lé jenn, adolésan, ou san nana fé spas, voilà. C'est la fougue, c'est le premier amour, c'est les papillons. Ou san nana fé spas, mé ou maîtrise pas, ou maîtrise pas, ou maîtrise pas. Ouais. Donk apré sa, i rès anfoui an ou, oui, épi an grandisan, bin, i résort konm in flèr. I résort kan mèm, hein ? Voilà. Ouais. É la, la résort sou form d'in shanson. D'accord. Et Mamzèl Damour, est-ce que c'est aussi madame dans la vraie vie ? Ah, c'est une vraie madame, mais voilà, m'a demandé si elle est au courant de la chanson. Ah, d'accord, ok. Donc, c'est vraiment pour honorer cette personne-là, quoi. D'accord. Donc, voilà, voilà, voilà. Mais ça, je ne connais pas ce qu'elle est devenue. Et on est de retour là, Noël, Noël Solofa, hein. Julie la poz kèk késtion. Et apparemment, le Madame Damour, c'était vraiment quelqu'un ou la koni, hein ? Oui, bah, ouais. Hein, ou madam ki rogard anou la, sa va, lé bon, hein, pa de problèm, hein. Non, non, apré, néna, koman i apèl sa, i lé fortu la, sé fini, néna lontan sa, la pasé la, hein. Ah oui, non, nou té marmay. Nou té marmay la, hein. Ouais, nou té marmay, marmay rèvèr, épi inosan, sirtou inosan, trè inosan. Ouais, ouais, ouais. É apparemment, mèm le Mamzèl Damour té koné pa ke ou té flash in ti pé pou li, hein. Bin, sa se peut aussi, hein. Au jour d'aujourd'hui, li koné pa ankor, hein. Li koné pa ankor. Ah, quoique peut-être que si li rogard la télé la, on ne sait jamais. Ah ouais. Mé bon, mé sé de l'histoire ancienne, hein. Voilà, sé de l'histoire ancienne, oui. Sé de l'histoire ancienne, hein. Une chanson comme ça, ke ou la ékri, une petite mélodie comme ça, ke ou la ékri, ou ékri sa aussi facilement que ça ? Bin, sé sa l'inspirasion. Moin la toujour romarké l'inspirasion kan sa vien, sa koul konmsa, konm dolo dous la, la sé bon, kan ou ékri in shanson si ou kas out tèt la, sé ke néna in afèr pa bon. I tonm konm dolo si fèy sonj. Kan li koul konmsa, konm dolo si fèy sonj. Sa, sé in morso sa, mi rapèl ankor, néna in morso konmsa. Oui. Ladan, néna se tèks la, i koul konm dolo si fèy sonj la. M'a demandé défoi ousa sa tir tout sèt inspirasion, hein, tout sé mo la. Voilà, mèt lé mo an imaj. Mèt lé mo an imaj. Té lé gayar. Oui. Té, mi lé kontan, konm mi antann kèlkin i di amoin konmsa ke li ariv a mèt dé mo an imaj konmsa. Ah bin oui, parske kan ou parl konmsa la, ou pétèt défoi la, hein, ou lé oblizé de pansé, hein, é d'avoir la vizion an imaj de sak ou lé antrin de dir, hein. Oui, oui, oui. Moin, sé kèlke par, sé fé in film. Fé in film. Donk, ou fé in film ou in kour métraj, i fo ke la pèrsone ke li ékout aou, bin, li mèm, li fé son prop imaj, koi. Ouais, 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 ouais. Ah oui, sé pou sa ke linspirasion lé inportan. Ouais, ouais, ouais. Mamzèl d'amour, Mamzèl d'amour, hein. É sak nou va fèr, sé ke tout suit la, la, nou atann pa, hein, nou sava. Ouais, mé présé, OK. Voilà, mé présé de zoué se morso-la avèk ou, hein. Dakor. Moin la zoué se morso-la in dizèn d'ané. Mété o piano, d'ayèr, se morso-la. É la, mi sa fé ali a la gitar, mé dan sa vèrsion in ti pé pli orizinal, sétadir ke sé le pti séga love, hein, ke d'ayèr, sé in album osi. Voilà, sé sur l'album ki lé sorti néna 6 an, hein. L'album i apèl koman ? Rasine Tamarin. Rasine Tamarin, Rasine Tamarin. Na 6 an de sela, hein. Ah, 6 an. Voilà, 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 hein. É l'album, lé touzour disponib, lé fini ? Non, lé pi disponib. Pi disponib, hein, aktièlman, hein. Moin, mi néna inn, la, donn amoin inn, la. Hein, voilà, hein, na rienk amoin néna inn. Apré, si ou vé, la, i fo ou apèl Solofa, moin, konmsa, pétèt ou na la shans, si, konm i di an kréol, Bondié na pitié, ou gingn inn. Voilà, konmsa, sa. Nou fé sa tout suit. OK, pa de problèm. Alors, on aura plusieurs personnes parce que on a Richard à la régie là-bas qui va nous suivre, on a François, hein, qui va être aussi derrière les caméras. En parlant de François, tout à l'heure, on a un petit morceau pour lui aussi, hein. Ouais, Monsieur François. Pas de problème pour François, ouais. Un petit morceau pour Monsieur François tout à l'heure, hein. Spécialement pour lui. Ouais, spécialement pour lui. Mais là, c'est Mamzèl d'amour, là, hein. OK, c'est bon ? C'est parti pour Mamzèl d'amour. C'est parti. Allez, c'est parti, nou revien dan in instan. OK. Momon, mi prézant aou mon amourèz, Mamzèl d'amour. Dépi si lo ban lékol, mi yèm aèl, mi yèm anou. Zordi mi kit aou pou marié avèk Mamzèl d'amour. Ouv la port de ton kèr konmsa, vien asiz avèk nou. Papa donn amoin la klé de lavenir, mi sava batir. Avèk Mamzèl d'amour, nou la trouv in ti karé sièl blé. Laò, piton Maïdo, pa tro loin la kaz Gramoun Polo. D'ayèr, li la di amoin, li va donn anou dé troi fèy dor. Avèk dé troi zanimo, in ti zardin dan fon la kour. Ma plant dé troi légim, dé troi zépis, kèlk pom d'amour. Dovan la kour, Mamzèl d'amour, mi sava plant dé troi flèr. D'ayèr, sa kopine Mamzèl de Roz va donn anou dé troi boutèy. Ma alé voir mésyé Bougainvilliers pou mèt la klé de tanzantan. Ma nétoiy la kour, ma koup gazon, ma aroz son flèr. Avèk le pti moné, Mamzèl d'amour va mèt de koté pou alé voir mésyé le kuré. Li sir k'in zour nou va marié. Momon, mi prézant aou mon amourèz, Mamzèl d'amour. Dépi si lo ban lékol, mi yèm aèl, mi yèm anou. Zordi mi kit aou pou marié avèk Mamzèl d'amour. Ouv la port de ton kèr konmsa, li va asiz avèk nou. Mèrsi. Momon, mi prézant aou mon amourèz, Mamzèl d'amour. Dépi si lo ban lékol, mi yèm aèl, mi yèm anou. Zordi mi kit aou pou marié avèk Mamzèl d'amour. Ouv la port de ton kèr konmsa, li va asiz avèk nou. Papa donn amoin la klé de lavenir, mi sava batir. Avèk Mamzèl d'amour, nou la trouv in ti karé sièl blé. Laò, piton Maïdo, pa tro loin la kaz Gramoun Polo. D'ayèr, li la di amoin, li va donn anou dé troi fèy dor. Mèrsi. Hein ? Ouais. Nou rès la mèm, ou la vi, la, solèy i lèv, solèy i tonm, nou lé la mèm isi mèm, Basin Labou. Dan la verdure. Parske kan nou lé avèk dé jan ke nou yèm la, hein, i fé plézir d'èt avèk sé pèrsone-la. Sirtou avèk ou, parske, bon, nou na sèt relasion ke nou na dépi lontan ansanm. Oui, bien sûr. É d'ayèr, kan ma la apèl aou dan la soiré, mi di, Noël, vien fé in ti émision avèk moin la. Ou la pa ézité, hein ? Non, ah ben, ézit pa, zamé. Ah ben, sé sa, sé kamarad, sé kamarad, hein, zami, hein. Kamarad, sé kamarad. Mé kontan, mé kontan d'avoir aou zordi parske ou na pa mal de morso, hein. Mi parl talèr avan ke lémision i komans, in ti morso pou François ki lé dèrièr la kaméra isi la. Oui. Hein, ou na in morso i apèl Monsieur François, d'ayèr. Monsieur François, oui. Ouais, ouais. Monsieur François. Monsieur François. Alors, dans cette chanson-là, ou ki la véki à Sainte-Suzanne, é pou lé jan ki abit à Sainte-Suzanne é ki abit du koté de Village des Prés, ou tras in ti pé le portré de tout les gens de Sainte-Suzanne, voilà, presque de la ville de Sainte-Suzanne, les lieux, jusqu'à, voilà, le quartier de Village des Prés. Village des Prés, la marine, la, voilà, boutique Akin, tout ça, voilà, tout ça, voilà, la boutique Monsieur Édouard. La boutique Monsieur Édouard. Oui, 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 oui. Oui. Un petit coucou à Alain, à Edwige, oui, à Marino, hein, les enfants de, oui, Monsieur Édouard, la boutique que nous, oui, connaît bien, des amis, hein, de longue, oui, date. Nous voyons très rarement, hein, mais, oui, c'est toujours un plaisir de rencontrer ces gens-là dans le fond Village des Prés, t'appelles ça, hein. Voilà, voilà, ouais, voilà, voilà. É ou la tras une vision de cette vie-là k'ou lavé très longtemps après, c'est-à-dire k'ou lé parti en France é ou la retourné pou trasé cette vision-là, oubien ou la tras sa depuis k'ou lété en France là-bas ? É sa lété ékri, sa lété ékri isi mèm, sa, koman la retourné sa. Parske, ouais, mi rapèl, mi rapèl trè bien, parske, ouais, kan ou viv, mont in ti pé le mikro, Richard, di amoin, mont in ti pé, kan ou viv 20 an an métropol, hein, o bout de 20 an, ou rovien, donk ou shèrsh, ou shèrsh le pasé. Ou shèrsh le pasé, ouais. Parske ou lé parti 20 an, le moun i atann pa ou La Rényon, hein. In ti pé nostalgie. Voilà, in pé nostalgie, donk ou rod dé ropèr, an gro. Ouais. É la, la boutik Édouard la pi la. Ah ouais. Ah, moin la kasé, ma fé in kaz a la plas. Oui, sé vré, oui. Donk, voilà. Boutik Édouard la pi la, donk, ben, la, apré, linspirasion i pran aou. Ouais, ouais. Nostalgie, mélanz, in mélanz de nostalgie é d'inspirasion. É la, sé Monsieur François, ben, lé né konmsa. Ouais, ouais. Kisa i apèl sa ankor, Makabi, Sainte-Suzanne ? Hein ? Makabi. Ben, makabi, pèrsone i sa pa pèsh makabi. Makabi, sé in ti poison, hein, ki pèsh o bor de mèr, mouliné, la, hein. Ben oui, ben, apré, ben, apré, sa i vann, ouais, gingn in ti moné. Voilà, ouais, gingn in ti moné. Si ou na la shans. Koté la boutik Akin, ou rès si parking la, ou éséy vann ali. Zandam, li konpran pa poukosa nou la otan vann poison, la intèrdi mintnan, la loi la shanzé. Ouais, zandam, ouais. Voilà, ah la la. Sé vré, sé vré, dan bann morso, gingn fé in film. Gingn fé in film dan bann morso, hein. Gingn. Ah la la. Na moiyin. Na moiyin. Alon fé se morso-la. Ok. Nou fé se morso-la, Monsieur François. Apré nou rovien, hein. Ok. Nou sa koz in ti pé avan nou fini apré, lé bon ? Dakor, pa de problèm. Alé, à tout de suite. Ok. Ma la pèr dan somin, la klé lespoir. Dépi mi manz, mi boi lespoir. Mi marsh touzour dan fénoir, bayi. Mi pas mon tan dovan kontoir la boutik Édouard. Mi manz, mi boi, a fors mi doi, Monsieur Édouard, li lèv le doi. Li di amoin, Monsieur François, eskiz amoin, moin lé antrin voir ke ton krédi i mont, i mont ziska dan fénoir. Rouv ton mousoir, sort ton kat sou, pèy amoin pou sak ou la fini boir. Sinon, mi sra bien oblizé fèrm ton robiné désespoir. Mi travay in ti pé dan la komine, mi pèsh osi dan la marine, mi vann makabi dan vilaz la marine. Mi pas mon tan dési parking la boutik Akin, mèm mi vien mi tourn avèk mon soubik pou trouv in klian sinpatik. Alala, zandam avèk son képi, li di amoin, Monsieur François, lé intèrdi vann poison dési parking. Bien si trotoir, rouv ton soubik, nou va rogard ou vann makabi. Sinon, mi sra bien oblizé pran ton soubik makabi. Ma la mont laò koté Bras Fusil, ma la rankont manmzèl Suzy, èl la domann amoin pou alé dési Sin-Dni. Avèk mon ti loto mini Austin, mi vé amenn aèl Sin-Dni, mi tonm an pann zis avan Sint-Mari. Manmzèl Suzy i di amoin, eskiz amoin, Monsieur François, ton ti loto i amènra pa moin ziska Barasois. Mi sa pran le kar a koté du park pou moin rotourn dési Sin-Benoi. Sinon, mi sra bien oblizé rès la ziska dan fénoir. Ma la pèrd dan somin la klé lespoir, dépi mi manz, mi boi lespoir, mi marsh touzour dan fénoir. Ma la pèrd dan somin la klé lespoir, dépi mi manz, mi boi lespoir, mi marsh touzour dan fénoir. Mal a pèrd dan somèy, la klé léspoir. Dépi mi manz, mi boi léspoir. Mi marsh touzour dan fénoir. Mi manz, mi boi, mi marsh touzour dan fénoir. Mi manz, mi boi, mi marsh touzour dan fénoir. Noël, nou lé ankor la. Noël Solofa, hein ? Oui. Nou lé la pou sèt dèrnièr parti de sèt émisyon. Nou sa koz in ti pé ankor, nou dé, hein, in ti pé. Ou abit a Létan-Salé, mé out kèr, on diré ke lé touzour du koté de Sint-Sizane, du koté de Vilaj dé Pré, laba, out rasine, konm on di, hein. Touzour, touzour. Èske pou sela k'ou apèl out album Racine Tamarin ? Oui, pétèt, mi koné pa, mé rasine, touzour rasine, sé par rapor a La Rényon. Ouais, ouais. La Rényon, mon péi. Tamarin, parske sé in arb ki lé ankré dan... In arb, sé in arb, sé in ansèt. In ansèt, parske sé in arb ki viv vié, sa. Oui, ki viv vié, donk sé in ropèr, sé... É siklone i bat pa li atèr. Ah, i bat pa li atèr. Ah, siklone i bat pa in pié tamarin atèr. Dayèr, li antèr aou la mèm. Li antèr aou sou pié tamarin, ouais, éfèktivman, hein. Dayèr, dan out shanson, ou di sa. Voilà, sé li i devien out mézon. Ouais, bon. Ou néna in morso konmsa, hein ? Oui, Racine Tamarin, oui. Racine Tamarin. Ou néna in klip la-dsi osi. Oui, néna in klip la-dsi. Ouais, nou va oir ali talèr a la fin de lémisyon, la, le klip, la, hein ? Le klip, ouais, l'original, le plus vieux, hein. Le plus vieux, hein. É té fé par Sunshine... Non, pa ou. Ah, sé nou lavé fé sa. Ouais. Oui, mé lé vié, se morso-la. Ouais, vié, vié, vié. Mi koné pa si mi artrouv ali. Avèk le nouvèl album, la pa fé de klip sur Racine Tamarin. Sa, sé in klip ki la été fé, sé nou la fé, hein, shé Kanal Austral, il y a 10 ans de cela, ou 10 ans, plus de cela. Au moins 10 ans. Mi koné pa si mi trouv, si mi trouv pa, tan pi, hein, zot nora pa lokazion de le voir a la fin de lémisyon, mé si mi trouv, ben, nou va rogard ali talèr a la fin de lémisyon. Ouais, voilà. Shé nou, la, i ramas pa mantèr isi, hein. Oui, oui. I di vré, hein. Alor, Noël, sé koi, anfin, Noël Solofa, hein, dan out vi artistik, dan out vi de la mizik, la. Oui. Ou néna koi konm projé, la, ou pans alé in ti pé dan d'ot ékritir, dan d'ot révélasyon, oubien dan d'ot idé in ti pé pli nostaljik ankor, dopi sak ou la fé la, oubien sinon, ou vé alé dan in ot domèn ? Non, touzour dan la mizik, de tout fason, sé mon bèrso, hein. Touzour dan la mizik, mé dan d'ot stil mizikal. Sétadir, mi lé inspiré par la mizik kibèn. Ah ouais. Dayèr, ma té 3 semèn laba, ma la ramèn in très, i apèl sa in très. Donk, la mi pran dé kour de très. T'as stressé tous les jours, mé pa bezoin pran de kour, moin, hein, mi lé strésé tous les jours. Sé pa pou strésé ou déstrésé, mé... Ah, ou pran dé kour de strès. Voilà, donk mi pran dé kour de très. É dayèr, sa mi déstrès bokou. Donk, sa, in sonorité, in apèl mizikal, vréman, dé jan la, ki ékout sa, i doi konèt, é sé formidab, mi éséy de mélanzé la mizik kréol avèk sa, é mi trouv, Mé la mizik kiba, rienk ant nou, hein, mi tronp amoin pétèt, mé li lété la dopi tré lontan isi a La Rényon. Imazine lontan ke nou té sava in bal, konm lavé lontan, hein, nou parl la d'in tan, bien antandi, ke lé jenn de 20 an i pé pa konèt, mé lontan ke nou té sava dansé. Apré in ti séga, té mèt touzour in ti kalipso. Ouais. Se ti kalipso la, li té in ti pé karibéikèn, in ti pé antiyé, mé osi avèk in konotasion kiba a l'intérieur. Kibèn, oui, la, kibèn, pardon, hein. Koté anbians, oui, koté anbians, oui. Koté anbians, hein. In ti kou a droit, in ti kou a gosh, oui, dé ti kou a droit, dé ti kou a gosh, sa balans, sa balans. Kan ou té dans sa, toujour akonpagné, bien antandi, hein, a dé, i dans sa, hein. Ah oui, oui, i fo savoir dansé, hein. Ah ouais, ouais, fo savoir dansé, hein. Ah oui, parske sinon... É i paré ke sété sa ki sépar aou kan ou té bat in séga oubien, anfin, bien dansé la, hein, pou sépar aou de out konpagn ou de out konpagnon, é bin, té mèt dé ti mizik konmsa, in ti kalipso, té fé sa dan le tan. Ah oui, oui, mi rapèl ankor. Ou la shanté osi dé morso de kalipso, ouais. Non, moin la pa shanté dé kalipso. Non, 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 pa shanté. Non, non, mi fé référans a in group ki apèl Kalipso dan tan lontan, hein. Voilà, oui, oui, moin la koni, avèk, ouais, avèk in rogrété kolèg amoin ki apèl René Évard, hein, ki lété le batèr du group Kalipso é ki la travay avèk moin dan in antrepriz ou dan mon antrepriz, pa mal de tan de sela, hein, é sé vré ke sa, sété vréman, moin lavé linprésion ke la sonorité du kalipso lé prosh de la sonorité kibèn. Oui, oui, na, oui, kan mèm. Mais c'est différent. C'est différent. Ah, pour avoir vécu, enfin, vécu, pour avoir été là-bas, c'est différent. Ah ouais. Donc ça, c'est des projets, ça, alors. Des projets, oui. Ouais. Musical, un rêve, hein, bon, parce que mi komans, mi lans amoin solman mintnan dedan, é néna du boulo. Ah ouais, ouais, ouais. Ou na une équipe à l'arrière avèk ou pou la musique et tout ça, ou bien c'est ou-mèm ki fé tout pou l'instant ? Non, la, mi lé an solo, la. En solo, là, hein. Solo, solo, solo. Guitare. Piano aussi un petit peu ? Avan, moin té fé piano, mé ma arété, néna 5, 6 an, ma arété. Ah, plutôt guitare ? Guitare. Guitare. Mi konsant amoin ke sur la guitare. Ah, d'accord, voilà. Ok. Non, piano. Ok. Bah, en tout cas, nous aurons encore l'occasion, Noël, de revenir avec nous ici, ok, et puis de chanter un petit peu pour nous d'autres morceaux, parce que là, nou la fé deux morceaux. Nou va voir un clip tout à l'heure, mais nou na encore pas mal de morceaux comme ça, hein ? Ah oui, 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 bah, pas mal de morceaux comme ça. Sur l'album, il y en a huit, hein. Huit, hein, déjà, hein. Sans compter les autres. Sans compter les autres, et cetera. Merci beaucoup, Noël. Ok, mais merci à toi, Jean-Claude. Hein ? Noël Solofa, hein ? Ok. Solofa. Tout le monde connaît plus que Solofa ou Noël ? Les deux, les deux. Les deux, les deux, les deux. Hein ? Bin, lé bon, la. Ok. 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 Merci, Noël. Merci, Jean-Claude. Allez, nou retrouv anou une prochaine fois, alors. À la prochaine fois. Allez, bon, hein ? Et nou aussi, nou retrouv la prochaine fois dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Koman mi prézant aou, mon amourèz, manzèl d'amour. Dépi si le ban lékol, mi yèm aèl, nou yèm anou. Zordi mi kit aou pou marié avèk manzèl d'amour. Ouvre la porte de ton kèr konmsa, li va asiz avèk nou. Papa donn amoin la klé de l'avenir, mi sava batir. Avèk manzèl d'amour, nou la trouv in ti karé sièl blé. Laô, piton Maïdo, pa tro loin la kaz Gramoun Polo. Dayèr, li la di amoin li va donn anou dé troi fèy tol. Avèk dé troi zanimo, in ti zardin dan fon la kour. La plant dé troi légim, dé troi zépis, kèlk pom d'amour. Dovan la kour, manzèl d'amour, li sava plant dé troi flèr. Dayèr, sa kopine manzèl de roz va donn anou dé troi boutir. Alé voir mésyé Bougainvillier pou bèk la klé de tanzantan. Ma nétoy la kour, ma koup gazon, ma aroz son flèr. Avèk le ti boné, manzèl d'amour va mèt de koté. Pou alé voir mésyé le kuré, lé sir kinz zour nou va marié. Momon, mi prézant aou mon amourèz, manzèl d'amour. Dépi si le ban lékol, mi yèm aèl, nou yèm anou. Zordi mi kit aou pou marié avèk manzèl d'amour. Ouvre la porte de ton kèr konmsa, li va asiz avèk nou. Mèrsi.